Waxte ben nêbeno, zu cenike bena. Hîrê tenî lazê xo beno, zu kî çêneka da xo bena. Çêneka xo tabî qiz a. Lazê xo îşte pîyê xo ke mireno, sonê basqe memleket, yanî sonê basqe welat. Na, tabî na çêneke teneke bena peresanê. Eke sona wertê doman de kay kena, doman lax kenê da. Qarnenê, îşte maa tu çin a, pîyê tu çin o, birayê tu, kesê tu çin o falan. Rojên di roj na çêneke berbena, yena maa xo ra vana, vana da halekat böyle böyle, doman mi ra nîya vanê. Yanî kesê mi çin o diye, efendim, maa xo vana, vana çira çin o, vana hîrê tenî birayê tu estê falan, suke der ê. Falan, diyardır yani. Suke demeyelim de. Efendim, xo ra vaz, tabî çêneke vana son lew birayan xo. Na ana ci rê tabî çamura ra here virazena. Efendim, ana ci rê çarxu derzena kena linge. Nana ra her vana ana kor su. Koyt ke qonaxo hîre qat tu dî, uza vinde, birayê tu uza rê. Na teknena sona tabî, xeylê ke sona, sumedîya xo bena ra da, sumedîya çarix. Efendim, xo ra vaz, hera xo ra vana çuş, yanî hekê xo gîre der o. Ez eke vana çuş, her bena wele unca. Bena wele. Na pêser cêrena ra yena, maa xo ra vana halekat nîya nîya, mi zeke her egle kerde. Mi va çarxê xo girêdî, laya çarxê xo bî wele. Na ci ra ana unca virazena. Vana dî ke tu ke şîya qe anîya çuş mavaze, kek şîya ver suke. Ver bonu. Tabî na nîsena hera xo ço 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 vana, kek qonaxê birayê xo asa. Sona verê qonax, o zaman vana çuş. Efendim, xo ra vaz. Na sona qonax, sona kes çin o, birayê xo şîyê seyîd. Efendim, xo ra vaz. Zu pisingê vejîna yena lewe. Pisingê ci ra vana tu senê esna, senê cisna, tu koyt ra ama, çik o çi wa, vana halekat nîya nîya, vana birayê mi îta estê. Hîç tabî beno valasu, wexto ke sundo birayê xo vejînê, yenê hîrê ma asporê, efendim, xo ra vaz, îşte şîyê Seydamê. Yenê nîsenê ro tabî pers kenê hal xatir, maa xo artık neyse, waa xo ya tabî, ci ra hast kenê, artık şu bu falan oluyor. Efendim, xo ra vaz, tabî na nî çiqa ke sonê seyîd yenê çike anê, danê ha pisinge. Mesela o çike wer, tabî, mesela, milçiku cênê pê, teyru cênê pê, cênê anê, danê ha pisinge. Nafa pisinge rê nêmaneno, waa xo wena tabî. Na pisinge naya de qarîna, no, hanî çike yeno na wena, ez vêsan manon. Nê, na beno varasan, na çêneke tabî xo rê nîsena ro verê çêver de. Teyna ra ewk virazena. Tentene virazena, tabî pisinge qaytena ka uza verê çêver de roniştîya, teknena sona, efendim, adir tabî, ver adir çine beno, adir xo kena we, welê demdana ra ser ki mesela yo adir. Eke bî varasan, biranê xo rê yeme pozena tabî. Na sona welê sera bota dana, mîja xo kena, adir saynena, teknena sona pisinge tabî. Çênek urzena ra ke şêro adir ra ci fîyo tabî, biranê xo rê werde virazo da. Sona ke adir silayî yo. Nata sozun cîran çin o, dewe nîya. Ewko da ko, efendim, xo rê vaj. Sebke semebke tabî vejîna rê cao de bes qat bena ke ca nîya duman vejîno. Dû vejîno. Dû vejîno, na xo rê dû cena teknena sona. Teknena sona. Sona dana çêver, çêver kena ra, çêneka de hîn rindeke vejîna ke, çêneka azebe. Efendim, na ci rê kena ra vana tu senê esna, senê cisna îta na welat de kes çin o, tu koyt ra ama vana. Vana halekat nîya nîya. Îşte birayê mi estê falan zade. Ez amo adir îta çimê mi gina ra dû. Vana. Neyse, çêneke sona zerre ke, eke dêva hîrê sarî ya. Sarî hîrê çênekê xo yî, efendim, her jû sarî no rê hermanê xo ser, sarî da zirîna, sae kenê, ara şû, şêro hewna. Tabî adirê xo cêna, adirî girîno, ewk no rê ser, danî. Danî nêr ser, xo rê danî wenê. Ta danî kenê pêsê ne, vana a çêna dêve ci ra vana, hem bure hem çarçike. Gunawo vana, teyna wena to. Tabî çêneke qan kenê. Çêneke danîyan xo kena pêsa xo, pêsmala xo, cêna adirê xo ra teknena yena çi? Yena ra ra, hem wena hem tokmîş kena yena. Tabî ma nîne hesar bena dêve. Hîrê roj kuna ra. Ke hewnê xo jê min a. Efendim, na urzena ra pers kena, vana, kinara adir ra to, sima adir birno. Meqes ra birneno, danê ci tabî. Vanê, çênekê xo kî vanê, halê kerd nîya nîya, zu benî adem ama, zu çêneke îşte. Nîya va, ma kî nîya tenê senik birna da ci, guret şî. Guret şî. Anî na kuna ra da dime. Îşte kotî ke danî tokmîş bî, danî dima sona çê de vejîna. Sona çê de vejîna, dana çever, çênek çever kena ra ke dêva ke şino adir ci ra guret awa. Vana çever ra ke, ez tu çira adirê ma ano falan, çêneke tersena adir, çever nêkena ra. Zaf ke ewk kena dana çeverî nêkena ra, vana peki a qilçika xo bide mi. Efendim, ez şêrî qilçika xo dikun, tekno şû. Na qilçika xo qilasê çeverî kena teber. Tabî gonîya daye oncena, çêneke bolmis bena, ginena hard re. Gon wena, teknena sona, ay devamlı, a dêvek devamlı gonîya însan wena. Efendim, xo rê vaj. Teknena sona tabî, bira xo yenê, artık qat benê ke zê çêneke hîn tedbîrê xo rind nîyo, efendim, hîn jê ewka falan. Ci ra pers kenê, vanê to wa çin, kes ra nêvana ke mesela çîyo nîyanên yeno. Dêvê yena sona. Rojê hîn, di rojê hîn, xeylê zaman sono. Werte ra belkî heftê vajîme, yanî di heftê vajîme. Xeylêk sono, çênek artık daha hîn benzê xo hîn beno ke bena sipa loçikine. Bira xo qiz vano, vano yo na çêneke de çîyê esto. Vinde ez bekle kerîne. Yanî sima şêrê seyd, ez bekle kon. Sono xo dano we, pîya andal de. Beno varasan, def duman vejîno, yena dêve efendim. Dana çever, vana çever kena ra ke, ra nêkena, vana yun tu zerre de kîson, parçe kon son falan. Na çever nêkena ra, tabî zaf ke ewk kena, na qilçika xo dana ci. A wexto ke gon bijêro, layik beno destê çêneke rê tepîya onceno, çever keno ra, qilice onceno, dano piro, sarû hîrîmîne ci ra keno, sarî tingirme kenê, tax sonê çê. Sonê çê de vejînê. Tabî lesa dêve uza manena, sarê xo sonê çê xo. Sonê lew çêneko. Sonê lew çêneko, çênek qayt benê ke maa kîşîya tabî. Sarî na amê. Neyse, her zu sarî cêno keno virana xo, berbenê, jivenê, çi kenê. Lez pasay gon teqîb keno sono. Gon teqîb keno sono, sono ke ha uza ra îşte, efendim, çênekê xo ha ser berbenê falan. Yanî lez pasay ci ra anlatmîş keno, vano durum nîya nîya ro, îşte ma sima nîya kerdo, mi mecbur kîste. Tabî birayê xo yê bînî kî yenê, tabî birayê xo yê bînî kî eşînê pê hurîyê mena, îk tey yenê. Yenê ke hîrê tên çênekê xo yê, her jû jûyê ser a. Tabî rindek ê. Neyse, kamcî pîla, kamcî wertencîya, kamcî qiza, ci ra pers kenê, tabî pîle pîle cêno, werten, bira wertenî kî wertenê cêno, qizî qizê cêno, teknenê yenê. Teknenê yenê. Wa xo ya qize porê maa xo ra hîrê têlû cêna. Cêna tabî tey yenê, artık nî veyvê xo kenê, zewejînê, çi kenê tabî, hanî vanê, awe vindena, dismen nêvindeno ya. Şimdi ma kîsta. Yanî doman ci ra vanê, vanê wa, ma çiqa ke nîne de zewejayme, ma xelefe kerda. Nî to rê ewk nêbên da, dost nêbên da. Haya xo vin, dîqat ke. Efendim, xo rê vaj tabî, na axû wena, efendim, ebe xo su bîje bîya bure, yemek to ra anî, yemek xo to ebe xo poze bure, yanî dîne dest mever. Tabî, na sona no zîn fetelîna, sekena, çikena, yena, zaf qefelîna. Yena ke axû çin a tabî. Vana ya tena axû bîyare, zaf bîne têsan. Tabî no sona hênî ra axû nîyana. Wa ya qiz xil bena sona ana. Sona ana. Tabî axû ana kup de ra. Vana mi rê tase bîya, ez tase gînî, vana na, no xona mi hênî ra arde kup. Çi tey esto, de bure çêro. Tabî a ke tawo ke hênî ra ana, zey kuna berteng, hîrê têlo porê ma xo ra gureto, erzena ci. Erzena ci tabî. A ke zaf qefelîyaye bena. Zey ke kup kena xo ser, axû kena xo ser, mû tey sonê zerre. Sonê tabî. Bê so zaman vêreno tabî çêneke vêrê xo beno berz tabî. Yaw nî doman pers kenê, lo na wa ma acaba kam de ginena war urzena ra, na wa doman nêwesa da, belî yo. Ci ra vanî çêneke sond wena, vana çîyo çîno mi de. Nê, vanî sende xelefa to esta, to hîç se kerdo. Tabî na ke artık tamamen ke bena belî ke bi doman nêwesa, tabî veyvî tey qarnî ya, vana îşte, vana herro sona na pey, sona fetelîna, no sona koyt, yena ma xebera ma çin a. Tabî bira û qiz cêno sono. Van ben en iyisi na cayê bikise. Efendim, û bira xo yî pîl zaf ewk beno. Efendim, vano bikise, hemî kî vano pirêne da gon, tira ke gone da bîjî bîya. Tabî cêno beno, bira û qiz qêmîş nêbeno. Tabî nêşkîno bikiso, dest o ci nêsono, beno. Awa, vana zaf qefîlay, ma îta tenê vindîme, tenê araşîme, awa, ma ser werte birde hênî vejîno, serê hênî de senê ro, awa wenê. Tabî o birayê xo yo qiz uza artık teyre vîneno. Efendim, tabî o qerzeno nano teyre ra, teyre kiseno, gone da keno pirêne çêneke ra, cêno sono. Vano mi kîste. Tabî çêneke hîn kî qefêlîya, uza kuna ra, sora tabî eb domanik nêwesa yanî, efendim, kuna ra. Uza kuna ra, tabî û hênî ra di tenî mor vejînê, vanê, xo xo de zirçenê, qesey kenê, vanê ma o teverayme, efendim, roze esto, awe esta, vanê ma xo rê vas weme, noz çi weme, şu bu, işte îta nîya rindek o, nîya ro hênî cennet o, îk zerre de vanê, vanê ma îta ma loqnu weme, noz çi weme, yemek weme, noz felasîl, yemek daha nîya rind o, velhasîlî î vanê tu bê îta, nî vanê su uza, basqe suke ra pasa, lazê pasay unca yeno, ewk, yeno seyd. Yeno, û yeno tabî serê hênî de qat beno ke çêneke serê hênî de rame, hewn de ra. Efendim, vay, peyde vindeno, qasîne, van ala vindena, sekena, çik o, çi bo, na sene esna, sene cisna, koyt ra ama îta. Tabî vengê yî moru de û lazê pasay xo dano we. Xo dano we, aya ke zerre de veng danê vanê bêrî îta, aya ke tevera dîne ra vanê sima bêrî îta, îta daha rind o. Neyse, nî fekê çêneke ra vejînê, mor yenê. Hîrê mena vejînê yenê, o lazê pasay yine hîrêmîne kiseno, na kî yenê ke bêrî şêrê zerre yine kî kiseno. Tabî çêneke demek ki bena rahat, efendim, xo rê vaj. Hesar xo bena. Hesar xo bena ke hîn bîya ke nîya bîya jê vay. Yanî xil de ro, îstîrahat kerd, tabî qefêlîyena vêrda ra. Ten aw maw û en aw piskirena rîyê xo ra. A wexto ke kata şêro nêzana, bira xo pers kena, bira xo çin o, name dana o falan. Neyse, o lazê pasay beno askera. Lazê pasay beno askera. Tabî moru beno na kaleka birde, merino ra kulîne. Beno pure, vano ka anî zerrê to ra vejîyay, anî kî vano hênî ra kî vejîyay, ama kî bêrî zerrê to kî mi da pure kişt. Cêno sono tabî. Vano sene esna, sene cisna, vano ez naza bîn. Ya xo rê tabî işte, efendim, xo rê va cêno sono tabî. Cêno sono, çêneke tabî rindeke bena. Ano veyvê xo keno. Tey zewejîno tabî. Epey ki xeylek pîya manenê. Zewejîno veyvê xo ke keno tabî, seke na tey yanî qesey nêkena mêrdê xo de. Nê mêrdê xo de qesey kena, nê domananê xo de qesey kena, nê vîstira xo de, vîsterê xo de. Yanî jê lalan a. Kul ebe dest, hereket, yanî îşaret. Efendim, xo rê vajî. Ya roze no lazê pasay ci ra pers keno. Vano, eke zerra tu mi ra çin a, mi ra doğruyê vaze. Yanî ma ke begamîs nêbena, ez zî lazê pasay o, na suke suka ma wa falan. Tu çira ma de vey nêkena, nê mi de vey kena, nê domananê xo de vey kena falan. Vey nêkena tabî, çimkî sorun, mesele xo başka ro ya. Neyse, roze o lazê pasay çênekê dewe ra temê keno, vano, ana ewk de vinde, pîya andal de. Quwet ala na domananê xo de qesey nêkena, yanî zonê na qe çin o, na zonsiz a, falan. A çêneke uza pîya andal de dana we, na çêneke tabî, veyv ister istemez domananê xo de qesey kena, tey ci ra has kena, ci ra qesu vana falan. Neyse, çêneke bena askera. Vana lazê pasay ez naza nîya egle kerd ki durumê tu çik o falan, se qese kerdêne to rê. Sona lazê pasay ra vana, lazê pasay yeno tabî. Ci ra anlatmiş kena, vana hal hêkat nîya û nîya, îşte durumê mi nîya bî. Îşte ez nîya amo, biranê mi mi rê nîya kerd. Îşte tu kî ez nîya dîya, tu hên zana ke ez, efendim, ewk ra wertê qabuxê dare ra vejîyo. Ez kî gorê xo însan o falan. Neyse, ma va tu vano bivatêne mi ra. Nêvana tabî. No ano tabî, efendim, hîrê tenu nîya mordemanê rindu, yanî mordemanê xo ra, naye domananê naye ra pîya rusneno. Vano, su, madem öyle, su çê pîyê xo, su maa xo yin, pîyê xo yin bîvîne bê de, o ki toyin kena falan. Tekneno sono tabî, da na ci rê keto meto pozene, keto kebab, na kervan na, na rusneno. Rusneno, tekneno sono, tabî xeylê ke sonê, roz, di roz ke ra ra sonê, pesewe ca tabî nanê ro, vanê araşîme da. Uca devam keme. Çadir kurmuş kenê uza, efendim, ewkê xo nanê ro, çinî xo, nîsenê ro, araşînê ra. Wertê nînê zukek tabî terbiyesizên ke, ahlaqsız keno, vano, çêneke ra vano, sono çadira çêneke, vano, mi de ronîse rawze. Efendim, çêneke vana, ez îsane nêkon, vana, mêrdê mi esto, to yanlış sa falan, se keno, zor keno tabî. Vano, eke mi de ginena ware, yanî destana mi bide, nêdana mi, vano, lazê tu pîl bon sare birno. Ay vana, bere sare bibirne. Tabî, layik beno sare birneno. Layik sare birneno. Nafa yeno, vano, unca vano, mi de ginena ware, ware, nêginena ware se, vano, lazê tu wertên bon sare kon. Velhasilî, hîrêmînî domanan çêneke beno, kîseno. En peynî de cêneke tey bas nêkena, tabî teyna manena. Yaxer ci ke cêno, vana, peki madem ke hên kena se, artık tu uyo ke hên xo de ew kerdo. Kasingê xo beno tabî. Na kasingê mi nîya pêcê to. Ez son îşte, ewkê xo con. Hani abdest vanê ya. Yanî son, ewk bon yon, wara tepîya to de ginon ware, uzon ra. Öyle mi? Öyle, tamam. Tabî na kasing dana rê dest, yanî van tu remena da, tu ez çitur guvemis tu, tu sona falan ca yena. Vana o, vana ke guvemisê mi nêdana, tu xora hîrê lazim sare birnay. Ana kasingê mi letê ez mîya mi ra girê de. Letê tu dest de bo, kasing derg beno be, teknena sona dere. Dere tabî, kasing kena ra remena sona. Remena sona xeylêk zaman, werte ra wext vêreno ra, xizmetkar urzeno ra ke xatune çin a, rema şîya. Nîyadano se keno, nêvîneno tabî. Na sona artık, cayî, efendim, tanıdık nîyo, yabancî yo, kotî ro sona nêzana yanî, kotî yo, çik o, çi ba o. Sona ko de, koye de vejîna, sona uza tabî wertê mal, şane hawo mal çirayneno, sona cêrena yî şanî ver, tabî zern merno, xu tey benê tabî. Lazê pasay dano ci. Uza yî pasa, yî ewk ra vana, yî şanî ra vana, di zernu don tu, anî vorek mi rê sare bibirne, goşt moşt to rê, mi rê postik lazim o, serdê çin ez xo rê postik oncena. Vano, peki. No ano vorek sare birneno, tabî postik dano de, goştê xo cêno, zernanê xo cêno, û malê xo de maneno, ek teknena sona. Teknena sona, ama şanî ra pers kena. Suka mesela falan pasay kotî ya? Suka mêrdê xo, çimkî şîya cawo dûr, di roj, hîrê roj ra ra şîya kotî, bîya vînî, nêzana, ra nîşkîna bero ser. Û ci rê ew keno, tarîf keno, vano ana falan ca rê şo. Sona tabî suka mêrdê xo de vejîna. Sona, ew kî postik oncena qafika xo, kes nas mekero, zana çimanê xo kena ra zî. Ew kî sona xo rê vana mi îta xizmetkar bijêrê. Pasay ra vana tabî. Pasa qebul nêkeno, cinîya pasay vana to anebe, nîya îta qatî, kergû mergû qatî naxir kena, şora îta vindero. Kuneka, esketeka. Cêno tabî nî, qesey kenê uza, îşte cenike şîye nîyame, çik o, çiba o, nîya falan, lazê pasay, ew keno falan. O şane o ke tabî, naye rê ew kerdo, tecawuz, hakaret etmek istemiş. Tabî uza beno, û kî vano îşte nîya axlaqsız a, nîya ra vano rind ka tu de şî falan. Xeylê ke dano pare, cenike rê, cenike bena askera uza. Vana mi, yanî sima însanê ke ez keçelcek, nê? Ez keçelcek nîyû, ez awo asme o îta ro, sima nîya boyna mi de qese kenê îşte. Anî mi ra nîya va, domanê mi hîrêmena nî sare birnay, mi kî nîya kerd. Madem ez axlaqsız nîne, efendim, horo vaj, îşte axlaqsız na, neyse, no uzeno ra hîrêmînî sare dîne dano pure. Înî kiseno, ano teze veyvê xo 40 sew 40 roze veyvê xo keno. Miradina erî,